जीव री मुक्ति करनी है तो ईश्वर रो नाम लेणो पड़ी। खमा। पियो ती राम जी रो नाम नी ले सको। नी लेवीजे। अरे। और धनवान वेणो है। अरे। पियो वालो वेणो है। खमा। तो धर्म करनो पड़ी। जय हो। अगर धनवान वेणो है, हमें धके। अरे। क्यों घणा जणा पियो वाला लोग है। जय हो। वा अगले जन्म री कमाई है। जय हो। कोई कहे मैं यूं कीधो, मैं हैंग यूं कीधो, थे कोई नी कीधो, करवा वाळो कोई मालिक। बीजो है। जय हो। अगर थू करतो वेतो तो अण शरीर ने डोकरो कीकर वेवा दीधो? अरे, अरे। हैं? कमर में बैंड कीकर पड़ियो, मूंडा रे हळ कीकर पड़िया? अरे, अरे। करवा वाळो कोई बीजो है। जय हो। ओपे तो निमित्त हो। खमा। अगर धन सहीजे तो धर्म करो। अरे। और जीव री मुक्ति सहीजे तो ईश्वर रो भजन। नाम करो। जय हो। पियो वाला लोग है। अरे। लेकिन अटे है। जय हो। और घणा जणों रे वटे नी है। है ईज कोनी। खमा। कई जणा एड़ा है जणों रे अटे ही है। अरे। और वटे ही है। क्योंकि धर्म रे निमित्त जो खर्च करे नी, अरे। वणने सहस गुणा, 1000 गुणा वणने खाता में जमे वे जाए। जय हो। पण कोई पहला हिम्मत करे ने कुछ आपने करनो पड़े भाई। जय हो। एड़ा राजा हरिश्चंद्र राणी तारादे, बण झाली सतड़ा री बोणी। बोणी। सतड़ा रे काज हाटो हाट बकिया, घर घर भरिया जल पोणी। अरे। एड़ा एड़ा वसन हंबाळो मारा भाईड़ो। अरे। ए हरदम ए भजन ने जागरण ने अण हारू वेती। जय हो। के पेला री बातों होंबळता। अरे। ने ओपरे काळजा में लागती। लागती। ने ओपे ईश्वर रो नाम लेता। अण हारू ओ भजन है। जय हो। टेम पास थोड़ी है। अरे। कि भाई मेहमान घणा आया ने बिस्तर कुण लावी ने भजनियों बोलावो ने जागरण परी करी। खमा। ऐसा नहीं है। जय हो। अतरो हैंग वेगियो। जय हो। आज एड़ो क्यों नहीं वेरियो? भजन तो ई रा ई गावो। खमा। जागरण तैयार मोटी मोटी दो। अरे। ए थोरे मोटियारपणा में एड़ा एड़ा स्पीकर देखिया, बात है? नहीं देखिया सर। एड़ा मोटा मोटा है, भीड़ बाजता कोई। जय हो। मैं ई नी देखिया, मैं बचपन में ए भूंगळो एक लागतो। अरे। नीबड़ा माथे। जय हो। एक बार मूं जागरण में गियो ने एक आदमी मारे पाड़े बैठो बैठो के होंबळी तो नी है। अरे। मैं की नीबड़ा माथे सढ़ परो, नी होंबळीजे तो। जय हो। भूंगळो बटे पहुंच गयो है। खमा। आज यूं क्यों नहीं वेरियो? अरे। अणो दोषी कौन है? अरे। ओपरो मन। जय हो। क्योंकि मन कूदका मारवा लागो। जय हो। अरे कुण रे लोभियो, कुण लालसी, ये कुण कुड़ियो करणी रो कासो। कुण लोभियो, कुण लालसी, कुण कुड़ियो करणी रो कासो। मन लोभियो, मन लालसी, मन कुड़ियो करणी रो कासो। अरे मन लोभियो, मन लालसी, मन कुड़ियो करणी रो कासो। ए बक्सो जी अर्ज करे धनियों ने, हरि रो भजन कर ले हासो। अरे बक्सो जी अर्ज करे धनियों ने, राम रो भजन कर ले हासो। एड़ा एड़ा वस में हंबाल मेरा दाता, हरदम वातों है थोरी। अरे अगलू ना वसन संभालो रे सवरिया, हरदम वातों है थोरी। अरे हमलो तीर्थ भजो भवतारण, एक अर्ज मालिक मारी हाँ दे। ए हे, हे, ए हा। बोले मात पिता गुरुदेव की। भगवान साधु रो वेश धारण कियो। खमा। भगवान उण चौधरी रे घरे आया। अरे। चौधरी बड़ो राजी हुयो। खमा। आदर सम्मान कियो। अरे। भोजन प्रसाद करी। खमा। और अर्दू है संध्या वंदन रो टाइम होयो। अरे। बेळू बीजा कर रिया ने। खमा। महाराज भगवान साधु रो वेश कियोड़ो। अरे। भगवान के रे भगत, कोई बीणो के ढोलक मजीरा वे, लावे तो के चार भजन परा बोलो। बोलो। उणे कियो, बापजी, हुओ जणो तो ओ पड़ियो मोसो। खाटलो। और नी तो नी बापजी, ओ देखो, बंदूक री नाळ वे ज्यूं मारग पड़ियो। हाँ, दही वेचड़ो। ए भजन हजन मने आगरा को लागे। अरे। भगवान के रे अटे आया ई रा। खमा। अन भोजन ई कर लियो। अरे। अन तिरणो नी वे तो आपणो जन्म में आयोड़ा ई नी आयोड़ा। आयोड़ा। भगवान गया। खमा। उण जूणी निकाळ दियो। अरे। अन उणने दे दियो पाडे री जूणी। खमा। चार-छ महीनों भगवान पाछा आया, साधु रो वेश कियोड़ो। अरे। सोरों ने पूछे रे, बाबू कटे रे? खमा। के बाबू तो बापजी जाता रिया। अरे। गिया पाडे रो रूप धारण कियोड़ो, के ले हाले सत्संग करो। खमा। के बापजी संगत करने कटे टेम है। अरे। 18-18 घड़ां री पखालों लाऊं पाणी री दो। दो। एक तो छोकरों रे हजे ने एक भीतरे एवड़ रे। अरे। इने की रे ओ तो को हाले। खमा। भगवान पाछा गया। अरे। उण जूणी निकाळ दियो। अरे। हाप री जूणी में दियो। खमा। भगवान पाछा आया। अरे। के रे सोरो, पाडो कटे रे? के पाडो कहूं बापजी, दो मिनखों रो काम करतो। करतो। पण पाडो तो बापजी काले भाग भागो, पाडो खत्म हो गयो। हमें अरे वो कीड़ो ना आ रे रे मोय बैठा। खमा। के ले हाले सत्संग करो, भगवान रो भजन करो। अरे। के बाबजी भजन करने कटे टाइम। खमा। उठने खबियो। अरे। जेड़े सरू भरियोड़ा था तीन। तीन। दो तो सोरो काढ दिया। अरे। एक सरू पड़ियो धन आळो, जको माथे निगे राखूं, रुखाळो करूं। अरे। भगवान के रे, ओ तो को हाले। खमा। भगवान उण पाछा गया। अरे। उण जूणी निकाळ दियो। खमा। कुत्ते री जूणी में दियो। अरे। भगवान पाछा आया। खमा। ए सोरो, वो कटे गोगो जी? अरे। के बाबजी गोगो जी कहूं, महीने बिरा टाबरों ने घणी डराया। खमा। हमके तो बळिया रे गोगे जी रे नाम रो कलश कर परो, हो नोनी कर, सोट नोकी जको पासो निगे आया कोनी। गया बाड़े बैठो हऊ हऊ करे। अरे। भगवान के हाले, सत्संग करो। खमा। के बाबजी संगत करने कटे टेम है। अरे। छोरा तो मोय बड़न हुए ने एवड़ री निगे मने राखणी पड़े, बाड़ो रात हैंग रुखाळूं। अरे। भगवान के ओ तो को हाले। खमा। भगवान पाछा गया। अरे। उण जूणी में निकाळ दियो। अरे। और भगवान ने उणने दियो कटे? इधरो गूंगले री जूणी में। खमा। अब मिनख रे खेत में गोळियों खात री बणान आप वाळे खेत में ला लान पारे। अरे। भगवान आया, हाले। खमा। के बापजी हालने कटे, छोरा खेत रो हार हंबाळ करे कोनी। अरे। अन पछे धोन कटूं होई। होई। जिनो खात ला मिनखों रे खेत में मोड़ले खेत में भारू ला ला। अरे। भगवान के रो, भगवान काळिये भंवरे रो रूप धारण कियो। अरे। और उणने मारी सोट। खमा। अन ओ होयो खड़ो। खड़ो। आज ई थे देखो, गोबर री गोळी छोड़ देई ने टलो परो लागे ने आपणे पग रो। अरे। तो ए धकला दोई पंजा ऊबा करी। खमा। और यूं खड़ो होई। अरे। इणे हाथ जोड़िया के बापजी हाल जाऊं, के नहीं, हाल आगे। अरे। हमें वो आगे ने लारे काळियो भंवरो। खमा। कटी ई बगीचो हो। अरे। उण फूलों रे बगीचे में ले जाने, एक मोटे फूल रे माथे ले जाने उणने बनायो। अरे। अब वो गोबर री गोळियों बनायोड़ी। खमा। बापड़ो गोबर में रियोड़ो। अरे। हमें उणे फूलों री सुगंध कदी ली नहीं। खमा। फूल रे माथे बैठो ने। अरे। ते तो मगन हो गयो। अरे। वो कह नहीं पढ़िया लिखिया, देखो इंग्लिश में कह, some for rest, rest is best। बेस्ट। हुक तो घड़ी रो ई हकरो वे। अरे। ते तो फूल रे माथे मगन हो गयो। खमा। सूरजमुखी फूल हो। अरे। सूरजी अस्त होया ने थे जो हजारों पुड़ आडा आ गया। खमा। फूल भारी होयो। अरे। नीचो पड़ियो। पड़ियो। सुबह माळी आयो। अरे। वे फूल भेळा करिया। खमा। बीणिया। अरे। वो मोटो फूल हो। खमा। हेवरो बनायो, भगवान री माळा बनाई। अरे। उण सुमेर री जगह वो फूल पोयो। पोयो। अब लिजान कोई भगवान महादेव री लिंगाकार माथे वो माला चढ़ाई। अरे। ऊपर देखो अभिषेक होया करे। खमा। वो अभिषेक वेनो ना पाप धोईजे। अरे। और माळा जूनी वे जणो बीजे दिन पुजारी नवी माळा चाढ़े। खमा। पाड़े पवित्र गंगा जड़ी नदी बहती। अरे। और नदी में वा माला हरा दी। हरा दी। जणो कवि लिखियो, संगत सार फल अनेक, मानसरोवर गंग। गंग। संगत सार फल अनेक, मानसरोवर गंग। अरे। अरे हिरे सिर सेवरे वो शरण पखारत गंग। गंग। तो संगत रो एड़ो फल लाग्या करे। अरे।